Paneh hari ko. Hari paneh awak dingin. Lai ndak corona-corona ko? Awak ragu kesehatan kini ko. Nyo ndak tahu se bantuak, antah bisa hangek, bisa dingin. Ambo telepon lah Lecet ko lah. Salam, maota-ota ambo inyo. Waalaikumsalam. Di ma, Cet? Kamari lah singgah pondok ambo ko. Maota-ota wak. Kalua wak kan rami ndak buliah, rancak awak baduo siko ota-ota. Nah, ambo tunggu lah. Yap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak lah, Cet. Barang. Capek tibo, Cet, nah. Bentar ko ambo telepon dulu. Ko a ko? Pisau. Yo, latak lah sinan. Jual, Cet. Kayu. Yo, latak no lah. Yo, kayu ko biaso tu, pisau. Yo, pisau biaso lo. Yo, ndak, ndak, latak lah sinan. Pisau ambo punyo mah. Iyo, Adang punyo, manga, latak lah sinan. Boleh, Cet, latak no kayu tu. Cuma ngalih iko sangkuik kan dari basalam. Kayu ko biaso sagonyo. Ko Lecet kan, awak samo-samo, apa tu, samo-samo pai emosi. Kalau Lecet tu ko emosi, Lecet tokok jo kayu ambo. Jadi kalau ado emosi, jadi tu tokok. Ambo pauk lagi ko. Alah, alah, alah tu. Situasi bantuak kini ko manga lo ka batangka-tangka, Cet. Iya. Iya, jadi ko. Lai sehat-sehat tu, Dang? Alhamdulillah, sehat lagi ko lah. Ado yo wabah-wabah corona kecek urang lai ndak, ya? Banyak, Cet. Ado, masih, ya, masih apo kini, Jumaik se ndak buliah kini, Cet. Jumaik se? Ya, kini ko hari Jumaik tu, tapi, betul. Ini ndak, untuang hari se ndak tuka, Cet. Urang ndak buliah ka Jumaik tu. Oh, takuik mau tuka hari Jumaik lah, kurang hari, Cet. Sebab Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaik. Ah, kalau ndak ado Jumaik tu lah, Rabu, Kamis, Sabtu se. Kini Jumaik ko ndak ado ko doh? Ndak ado. Jumaik ko ndak ado lai. Jadi hari kini Senayan, Selasa, Rabu, Kamih, Sabtu, Minggu. Apo ko ndak ado? Jumaik ilang. Tibo di pagawai lamak nang di ngecek. Ah, tu nan sanang itu, Dang. Iya. Pegawai, PNS, pegawai PNS samo. Samo. Urang karajo, pokoknyo karajo instansi-instansi pemerintah lah. Sanang lai mo bara talok corona ko. Iyo. Nyo mandariang dari tiok bulan. Mandariang dari tiok bulan. Kalau awak bakuli pagi-pagi, capek karajo kini untuak makan isuak. Pagi ni ndak karajo doh, makan isuak lai. Iyo, ndak. Nah, sudah tu hari, hari ciek sajak ndak Jumaik ndak doh ko tu, kurang lo hari. Kurang lo hari. Biaso anam. Biaso anam. Kini limo lai. Limo sajo. Kalau hari Minggu kan ndak masuk. Makanya jangan, nah, kini tu nan dipikia aja. Dia ndak pagi kalua, paling kali apuih ndak ado lai. Yo, manga tarlu dipikia. Ndak dipikia, ndak. Ndak dipikia. Nyo dima tumbuah sinan disiang. Sinan. Kalau dipikia, nyo kasado nan dima awak ka makan, dima ka bakureh iko sagalo macam, nyo dima tumbuah sinan disiang. Aduh, kan. Oh, nak mati awak dek makan, nak mati se lai. Aduh, kan. Kalau pantun indak makan ka? Ya. Kalau pantun corona, ado. Ado pantun corona. Tigo simpang ka ranah. Urang mambali buah nona. Ya. Arancak awak sanang se di rumah. Karano virus corona. Oh, itu. Ah, bukan. Kalau bapantun model itu. Kalau bapantun, kalau bapantun. Sandak samo jo pantun Adang, kini talang, isuk sikuju, sakam balah dalam parau. Ya. Kini kok awak malang, isuk kok mujua, garak Allah sia tahu. Itu pantun. Ya. Kalau pantun ambo ado lo, Cet. Ambo pantun anak urang Lubuk Bagaluang, mandi-mandi tapi aia. Anyuik sado. Apak kau? Buang lah di anyuik mah. Udah, buang lah. Kalau pantun ko abe-abe dah. Pantun Lecet tu. Ni pantun Adang tadi ndak abe? Ndak, ndak abe-abe, ni pantun ambo. Rami urang Lubuk Galuang. Ha, mandi-mandi tapi aia. Mandi-mandi tapi aia. Tu? Anyuik sado. Tu batanyo ai sambuang lah, inyo labiah anyuik mah. Oh, pantun model tu? Pantun ambo model tu. Pantun Lecet lah. Tu, Cet, ahli awak ko masiang-masiang lah beda, Cet. Cet pantun baitu, ambo baitu. Semua jarang guru, baguru nak dah. Ha. Gurunyo maaja di sekolah. Ya. Awak sakalian guru ado. Iya. Pernah ado jadi guru? Pernah, Mak. Ha. Guru dari guru kumpung. Sia guru kumpung? Ambo guru kumpung dulu, Mak. Ada? Ya. Ha. Guru kumpung, guru ngaji. Guru ngaji, ya, ya. Guru ngaji, ya, ya. Serba bisa lah. Serba bisa. Guru ngaji ko, Cet, dah, lah bara tahun ambo, ndak salah ambo lah 15 tahun. Guru mangaji? Sampai kini alun kalua SK. Sampai kini? Alun kalua SK, jo honor-honor alun nyo lah tu. Guru kumpung, ya, ya. Guru kumpung. Guru silek, ya, ya. Alun kalua SK. Bara ambo berapi nak buah ambo se, Cet, lah, terakhir ambo nak buah. Buyuang, tu Saipul. Saipul. Buyuang Saipul? Ya, ambo nyo minta kumpung kan, nak buah, nak buah ambo kumpung. Ambo aja. Saipul gadang badan dia mah. Iyo, ambo aja kumpung tu mah. Dan satu, ambo agiah, dah tu isuak harinyo tangka jo urang lah, barek lawan, mintak lo dan duo, ambo agiah lo. Terakhir ado dapek lawan barek, mintak lo dan tigo, terakhir panek ambo, Cet. Ha. Ambo agiah se dan lain-lain ka nyo. Dan lain-lain. Lengkap. Ah, lengkap. Lengkap. Ilmu itam di sini, ilmu merah. Sini digatak, ndak takuik. Dia dah kasajak mah dapek dan lain-lain ko. Kecuali ko yang tak ka tapi, itu yang takuik. Kalau selagi lawan, dia dah tahu, jangan lawan. Hebat. Kadang-kadang awak iduik ko ndak ado nyawa, dak? Iduik kali nyawa, Cet. Kalau lah ndak ado nyawa, berarti lah mati. Nah, betul tu. Ado rencana dah mati? Ndak ado mati, awak kan kini mandanga sajarah-sajarah, Cet. Kecek awak, Cet, mati ko urang-urang biaso se, Cet. Kironyo dokter-dokter banyak mati, Cet. Dokter tu kan urang biaso tu. Iyo, tapi inyo kan lah ahli bidang kesehatan. Bisa inyo mati. Cawak ko urang dokter bisa mati? Mati, Cet. Cawak ko dokter ko ndak mati, mati inyo jangkok mobek. Sakik paruik ado ubek dinyo. Sakik kapalo ado ubek dinyo. Oh. Inyo doyo mati. Tapi dokter ko persatuannyo kuek mah, dah? Yo kuek persatuan dokter ko. Petang ko. Oh, namonyo kalau di IDI? IDI, Ikatan Dokter. Memang yo kuek persatuan. Jadi persatuan dokter ko bantuak tu, Cet, ambo tahu. Nyo misalnyo dokter jantuang. Oh, dokter spesialis mah. Spesialis, yo. Spesialis jantuang. Paru-paru. Ha. Oh, THT. THT. Paruik, ginjal. Oh, tu spesialis. Iyo, spesialis tu khusus tu. Jadi nyo persatuannyo untuak iko, Cet. Ha. Apabilo nyo maningga, nyo persatuannyo nyo buek, apo nyo spesialisnyo masiang-masiang. Nyo maningga jantuang, nyo buek mejannyo jantuang. Oh, yang makasuik Adang kini ko, umpamo dokter jantuang ko maningga. Iya. Ah, kan pakai mejan tu. Iya. Oh, nyo latakan mejan itu gambar jantuang. Jantuang. Oh, itu. Maningga paru-paru gitu, mejan paru-paru. Ha. Maningga lo THT, nyo buek mejan ko kapalo, gambar kapalo gitu. Dek kekompakan dokter tadi. Kompakan, iya. Ha. Ah, tibo di dokter nan ciek lai ko, Cet, nan lamo nan ni, Cet. Batua. Baru sobok jo ambo kan. Bakok manangih, ya, Bu Dokter, tu. Itulah, ya, Pak, kawan-kawan ambo maningga itu mejannyo, tibo di ambo isuknyo. Ibu dokter apo? Ambo dokter kelamin. Itu ambo kecek, ka dokter ko buek se lah, Bu, ko ambo balian sarawa. Oh, baik. Jadi, dokter THT nyo latak lo gambar iduang di sinan. Iyo. Jadi, nan rumik bana ko dokter kalamin ko maningga, kiro-kiro a nyo latak itu. Ah, itu iyo tanyo di ibu ko. Oh, jadi Adang kecek. Adang kecek, ndak ado, Bu, maningga se lah, Bu. Ko kalau maningga, ibu ambo balian sarawa. Ah, bilo ibu tu maningga? Kan tu maningga. Ah, sakik dah balik dah. Tapi sebab tu kan ambo rumah sakik yo, Cek. Ah. Lupo ado takok lu taka-taki rumah sakik ko yo, Cek, nah. Ah. Jadi, ado ruang di rumah sakik ko, ruang paliang urang takuti, Cek. Ah. Di rumah sakik ko ruang yang paliang urang takuti. Oh, tu iyo, rumah sakik ko gadang. Ndak ruangannyo, mukasuiknyo takuik urang mancaliak ruangan itu. Ruang, itu ruang maik. Ruang maik, Cek. Ndak ado, nah, ruang lain ndak ado lah. Kalau ruang maik, Cek, masih mau urang, kan urang sanak. Hah? Bantuak kambiang makan pagaran. Karano ado urang sanak masuak, pastinyo japuik. Ruang maik? Ah, ndak takuik, Bang. Kalau di rumah sakik, tu nyo, Dang? Ah, ado ruangan paliang takuik. Ini takuik, Cek, ndak? Ndak. Nah, itu. Ruang di rumah sakik ko yang paliang urang takuti, Cek. Ah. Ruang ADM. Baa ADM? Bayia, nak. Apa kau tu? Nah, itu lah urang takuti, Cek. Ndak itu tu. Oh, ya. Barang dia banyak, kana imah, banyak, kana imah. Nah, itu pasti urang takuti. Berarti ndak ruangan maik dah, ya? Ndak, ndak ruangan maik. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Kan, Pak? Lah, lah, lah. Ah, nanti, Bu, ah. Tanyo lah, Cek, nak. Nak sia? Nak abak den. Iyo, nak abak den. Nak sia? Ko nak sia lo? Nak abak wak lo. Di ma tingga? Di rumah. Tanyo lah, Dadang. Nak ka mananyo tu. Nak sia, nak abak. Di ma tingga, gitu. Di rumah. Oh, yo, yo, Cek. Ah, samba. Cilik. Ha. Kicuak ati ah. Samba lamak nah. Jan kecek abak lah. Ha. Ah, habis nasi. Indak. Indak, indak. Jadi, jadinyo ketek, bambiak nasi tu nangih, yo. Ketek. Makan lah, Teri, makan lah, Teri. Makan. Makan lah. Makan. Makan lah. Makan lah. Lagi lihat dia makan lah. Nyo makan lah. Dia makan. Dia makan, nyo makan boleh lah. Ni kicok, kicok seketek. Lah, makan. Kicok seketek. Boleh. Lai pandai bapantun? Lai indak. Lai indak. Indak ado pandai pantun ciek yo? Indak. Buah mangga buah mangkudu, indak tahu tu doh. Buah mangga mangkudu, bagus sih, Cek. Buah mangga buah mangkudu. Ha. Kok pandai nyo tu, tu awak tu nanyo deh. Ya, kalau awak kini buek pantun tu. Bisa. Nah, ba tu. Buah mangga buah mangkudu. Ha. Nan baju merah siampa nan buah kontu. Eh, kama pai makan ko. Ha. Mambuek calaguik nan gaek-gaek sae, pulang lah. Oh, nak. Eh, pulang, pulang, pulang. Abak, ah, abak. Abak gaek, makan, makan, makan. Kesak, ah. Abak tiri, ya, Mak? Abak apa? Ah, adik apak, ya, Mak. Oh, adik apak, nanti apak tu, Mak. Apak, eh? Apaknya adik apak duduk, ya. Kasihan, Mak. Ada Cogik, Cogik. Oh, Cogik, Cogik kan baru. Cogik, wah, tangguang-tangguang mambuek namo, ka mambuek namo tu jan Cogik, Coga. Cogik tu nyogik, bae lah, dia orang gaek. Coga. Jadi, awak, walau tampang lah bantuak tu, bagi cek-cek urang dulu, awak Coga. Coga tu lai tahu arti, Cek? Ndak. Coga tu rancak istilah awak. Coga tu rancak. Rancak. Oh. Aku mambuek Cogik. Rancak kalau mode nyo Cogik cocok tu, Madang. Kalau Adang ko namo cocok Ucok. Iya, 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 iya. Ucok tu namo paten tu, Mak. Ba kok Ucok. Kalau Ucok tu umua cukuik, utak kurang. Iya, iya, iya. Utak sa kurang. Utak Ucok lah. Iya, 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 iya. Ah, di ma tingga, Gek? Di rumah. Di rumah tingga. Dah jo anak tadi, Guru. Tanyo lah, Cek. Ya, di ma tingga, di rumah. Ah, kegiatan kini? Nah, tu kadang-kadang putar-putar ka ateh ka bawah, eh. Ka ladang, ladang, eh. Ka ladang kadang-kadang, bukan ka ateh ka bawah. Adang kegiatan kini? Oh, wak, sajak virus corona, ko ndak ka pai. Ndak ado kegiatan dah. Ah, ndak itu doh. Awak cari kesibukan masing-masing, di ma keluarga awak nak ka makan, ndak, Ge? Iya, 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 iya. Tapi itu ndak harus di keramaian. Ndak, di ma awak nak ka ini lah. Misal awak ladang, ka ladang, fokus. Iya. Ah, tibo di ambo, piro plek, baca doa. Ah, manambang, dibawa ka urang ka ateh ciek, ka bawah ciek. Kan lihat tu, urang tukang. Bana tu, Cok. Kalau nak tu, Cok, manga nambang? Nak tu, Cok, nambang. Jelah. Lah, mau ka ateh dulu, ah. Ka ateh dulu, eh? Ya. Ka rumah awak antak, Ge? Ka rumah tu, rumah. Ka ambiak karambia mudo. Tapi pandai manjek? Ma, baruak, Ma. Bapak kau. Pandai manjek doh. Baruak ado rumah, dah? Ndak, dia pai tu ka Pariaman. Tu lah sia rumah lah. Nah, tu lah ayam tinggalnyo. Oh, Adang sa jadi baruak? Baruak ndak, Cok. Ambiak karambia? Ndak, ndak sa jadi baruak. Manjek batang karambia? Ndak sa, bukan ndak sa. Tu manjek Adang sa? Ndak ado nyo manjek dah. Cak pai pulang aja. Ka ateh lah. Ya, ya, bukan. Ah, iyolah, iyolah, iyolah. Delok salah. Ni rumah sia ko? Pondok Ipul.